Hello guys. Sa shisien, pdiang sngewbha ya phi sha ka channel ka jong nga. Tæ ngan kren da ka Khasi, ngan kren da ka khleh Pnar, Pnar Khasi War Bhoi ngi long ka ju. Tæ nangta pat mynta ka sngi ba nga sñiaw thait, ta ka daw nga hap ban chang kai shalom, ban leit kai, ban leit pyngngad shalom. Tæ mynta phi i ba ngan don shalom. La slem bha ngam ju leit lom ju, tæ mynta nga leit. Tæ nga poi hangne, tæ nga i ka jingipher. Por ba nga dang rit nga i shane i marwei tæ mynta ban wan shane, tæ mynta tæ ani la ye. Hangte phi i katæ ka surok, hangte katæ ka ba kyrteng ka Chliang Umsong. Ka Lakoh Fall ka don chate, chate ka don ka Lakoh Fall. Tæ kinu kinu ba kwah ban leit check tæ ka Lakoh Fall, ka fall ka ba itynnad bha. Phi lah ruh ban call ya nga, phi lah ruh ban contact ya nga, nga ngan yalam ya phi free. Ym don jingsiew. Tæ ngan yalam ya phi tad haduh manda la poi shapoh wa. Ka ksait ka ba heh bha, ta ka ba kyrteng ka Lakoh Fall. Tæ hangne ruh por ba nga dang rit nga i ya ka khlaw ba heh bha, mynta da la rit. Ym don dieng, ym don sken, ym don siej ju. La pom lut briew. Tæ phi em, tæ ka jingpyngngad phi ban wan kai teng shalom tæ. Sñiaw pyngngad bha. Tæ mynta ngan chong chait chwa hangne. Tæ nga don ei ei ban ya kren bad phi. Ha une u bnai ba 11 bad bnai ba 12, ka fit ngan ong beit man la ka sngi kan don beit ka fit. Tæ ki masi ya tur ruh, ki ba heh, ki ba heh, kin sa mih lut ha une u bnai. Yoh lehse u Satia un sa mih ha u bnai nyngkong, phi kynmaw kata. U Satia un sa khun, u bnai nyngkong ne bnai ba ar kumta. Tæ phi kynmaw ki ktien jong nga. Ke, ngam ju kren lait, ngam ju kren thok re. Tæ ha ka 29 tarik ruh, ha Rangad, un sa khun u Leh u Heh bad u Saw Nana. Ka ba ar pat u Naw bad u Thup, kumta kan, Thup jong ba Sendroi ne kumno re. Ani ka jingibang bha kata ka sngi, don ki ba kylli ya nga, cha ei don kata ka chnong, kata ka chnong, ha kata ka sngi phin wan, ka ksait ruh ka ba ibang, ki jaka ruh, ka resort ruh ka ba ibang bha hangta ban yai kai. Lada phi wan, ha ka wan 8 baje, 7 baje, phin leit kai pyngngad chato cha Rangad, ei ka jingibang bha ka thaw. Tæ kynduh ki ksait ruh. Phin wan lam ruh ya ka doh, phin wan chet ruh hangta ruh ka biang. Itynnad bha ka jaka. Tæ ka ei ka mut nong ani ha ka 28 tarik jong uni u bnai ruh ka jingibang ka fit bad ka itur masi hangte ha madan Mukhep. U Pring, u Pas Pas i bad u Nang Kyrshan. Na Mynsngat. Kine masi de ki snar ya khun. Ya wan ha kata ka sngi de, phin sakhi de la ki jong khmat jong phi, phin yoh i, ni ym ba nga kren da ki ktien re ka jingibang. Wat u Leh u Heh bad u Saw Nana ruh, u Saw Nana ruh dang ibang, une u Pring u Pas bad u Nang Kyrshan. Tæ phi sa wan ha kata ka sngi, ya sakhi de la ki jong khmat ki jong phi, nang ma phin tip. Tæ dang bun shuh ki masi ki ban sa ya khun ha une u bnai ngan sa pyntip ya phi, ngan pyntip chwa ya kini ki masi heh. Hadien nangta de ynda la yoh khubor ngan sa pyntip yang. Tæ ya ki video tæ ngan sa ring hi tang ynda la kham suki ka yoh tæ ngan sa pynlait suki suki. Nang ma phin yoh peit mo. Tæ kawei ka jingkyrpad jong nga ya phi ki fan bad ki paralok ki jong nga, ki tæ ki ba ju peit bad ju like, share, subscribe ya ka channel ka jong nga. Tæ sñiawbha ya share, like, subscribe bad ya share sha ki paralok jong phi, ai ka view bad ya like, comment ruh, comment ka kyntien ka babha, khamtam para doh para snam jong ngi. Lada phi kren sniew tæ kumta re, ka kata kein kam sim, namar ngam leh kein ya ka bom dei, nga leh ka babha. Tæ lada phi kwah ruh phi, lada phi ruh phi kwah ban shna video kumne ruh, nga ruh ngan ai like, ngan comment ya phi da ka ktien ka babha. Wat tharai sniew kein mo. Khamtam para doh para snam. Phi i mynta ka pyrthei mynta la jyllei la dap dang tang ki sih suda. Tæ lada ngim ya tylli para doh para snam, sa ei ka lawei jong i ka sih kat poi. Tæ lada phi ya tylli ruh nga ruh nga ya tylli, nga kloi ban ya tylli, met bad mynsiem bad phi. Tæ ngin ong kein, ya u mynder ngi ngin beh noh, ngin ya tylli kein, para ri, para Khasi Pnar, mynta kein. Tæ kai kein, tæ tang ta kein jingkyrpad jong nga. Tæ phi i kein, mynne tæ ba nga sait, ba nga thait ma kein. Kumto ku baru nga la dep a, nga la dep pynlang pynlum, tang khyndiat. Tæ u barang bun kein ba ngan dang ap kein. Ba um pat hoi, um pat long, namar u. Ynda la long, nga tharai ha une u Monday, Tuesday ka la long, ngan ap yang. Ynda la leh pynlum pynlang baroh, ngan sa pyntip kein. Ani nga duh nong ne, nga yoh nong re. Tang ngam kynran dien, wat la nga yoh tang chi busta ruh nga pdiang beit ka jingai jong ta na jrong. Tæ ka jingtrei chitom jong nga, nga ngeit kan wanrah ka jingjop ha kawei ka sngi. Tæ tang kumta. Tæ baroh, naduh mynne, Monday, Saturday, ka fit ka ban long man ka sngi beit, ka i tur masi ruh man ka sngi beit. Tæ kani ka fit ruh. Don bok kein, ka ïew ka hat ruh kam don jong mynta tæ ngin leh cha fit tæ ban ya leh kai housie lucky draw, don bok ba ngin sa don ka bok kein, ban yoh, ban rah sa ïing, kata ka song pisa. Kumba yoh rah katu ka kong ha, khia, 5 lak marwei. Ka wan rah sa ïing, ani jingbang ka pynlut tang 1000. Ka rah sa ïing, 5 lak. Tæ don bok kein phi ruh, tæ wan kein. Na kawei ka sngi ruh, phin su, phi ruh, phin sa. Donhi ka bok ka nasip. Tæ mynta tæ, ngan leit noh, ngan leit phai noh. Ne, mynta nga sna sem masi noh. Ban ngan tip ni phi kumno ban ngan sna sem masi. Am dei nga sna sem masi ya kiwei. Nga sna hi la jong. Nga don kein masi hi kumto chi khyndiat. Mynta ngan sna noh, ngam sna re da ki ding. Ngan sna da u maw. Ta, ynda la poi hangta tæ ngan sa pyni ya phi mo. Ta, dang ta. Ta, ai da kane mo. O, ma sna ar phaw heh beit jaman. O, khian a me na tu. Khat su pru ni da tip ba laga u mi pynheh da. Sa ar pru pynheh di warim. Sa ong re, la da ong. Nga ong da biang atu. Oh. Ar to du sini kset ga, sa ta sinong le kset ga, da sini le kset ga de. Da biang atu le. Oh, ini 14 pru de. 14 pru da tu. 14 pru. 14 la, 11. 14 di hitai ne ka ra ba mane pat ne mane. 11. Oh. Da biang hotel le. Oh, pru suam da ni de ti pan chon. De ka da ti pan chon mane a sa yan ka ra ba pat ne ten. Ah. Su le hi. Tor ra do mo ya ni ra be ya ni o buk se ya ni.